Goden Dag, leve Lüüd un Plattsnackers. Hüüt heff ik jo mal wat mitbröcht von de Nächstenleev. Dorvon, wo in'n Moment överall von snackt warrt, dat de een för den annern inköpen deit in disse sworen Tieden, wo ole Lüüd to Huus blieven mööt. Un de Nächstenleev bi Rudolf Tarnow, de seeg fröher en beten anners ut. De will ik jo mal vördregen. De Nächstenleev. Wir fangen heut, seggt Klickermann, mit Lukas 10, Vers 30 an. Da finden wir den Text geschrieben: Wir sollen unseren Nächsten lieben. Nu frag ich euch, wer dieses kann. Kuckt euch doch unsere Bauern an. Die könnten sich's am ehsten leisten. Doch krumm und raffig sind die meisten, von's Geben will kein Mensch was wissen. Und wer was hat, der will nichts missen. Und wer nichts hat, der kriegt auch nichts. Das ist 'ne alte Jack und Büx. Das hab ich in den vielen Jahren am eignen Leibe selbst erfahren. Zum Beispiel bei das Gänseschlachten. Da teelt ein jeder ein nach Trachten, der Küster kriegt de lüttste Goos. Und woans sahn die Biester aus? Sie schickten mich die alten Tanten, die Klucken und die togen Ganten, die waren so toog, als wär's vom Bullen, dass mich die ganze Gurgel schwullen. Und steht doch schwarz auf weiß geschrieben, wir sollen unseren Nächsten lieben. Hört denn der Küster da nicht zu? Doch, Fritz Bennett, nun sage du, was bildest du dir wohl so ein? Wer wird wohl dein Nächster sein? Mein Nächster? Fritz fangt an to sinnen, he kann sik eerst nich rinnerfinnen. Denn kickt he op sien Naverstohl. Mien Nächster links is Fieken Prohl un rechter Hand is Krischan Krull un naast beim rechten Willem Bull. Da gehst du fehl, seggt Klickermann, dein Nachbar geht dich gar nichts an. Denn Nachbarn, solches merke dich, sind meistens keine Nächsten nicht. Doch angenommen, du hättest recht und Willem Bullen ging es schlecht und täte dich vorher betrüben, könntest du wohl Willem Bull lieben? Fritz möök en Muul, as harr he even, de Küster, unriep Plumm em geven. Un dor sull he noch gegen an. Nee, seggt he fünsch, Herr Klickermann, ik wull em lever süss wat doon. Oh, seggt de Küster, lieber Sohn, das sagst du so in deiner Jugend. Wer nachträglich ist, übt keine Tugend. Du bist doch noch so jung und klein, wer wird denn dann so bockig sein? Das sagst du so im Unverstand. Nun gebe Willem mal die Hand und sage: Willem, lieber Freund, zum Zeichen, dass ich's gut gemeint und dass wir stets in Freundschaft leben, will ich dich einen Apfel geben. Süh, soans is die Nächstenliebe und Christenpflicht, dass man sie übe. Föllt mi nich in, seggt Fritz Bennett. Dorto krieg ik keen Appels mit. Un denn, ik heff jo gor keen mehr. Denn as ik eerstmal ruter weer, wull he sik mien Ranzel holen un hett se all mi ruterstohlen. Un so warrt he dat jümmers drieven, un dorför schall ik em noch lieben? Herr Klickermann, nu denn gifft's Hiebe. Süh, soans is mien Nächstenliebe. So, ja, dat weer en beten anners meent. Aver liekers, blievt gesund, bit to'n nächsten Mal. Ik wünsch jo wat. Tschüss, tschüss.